Alai di bagasan tingki on, di video on au naeng mambaen video ma, ima video permintaan maaf. Memang toho do i, angka video-video na hubaen i mungkin hurang do bagakna. Jadi di siala ni i do hubaen video on, ala mangido maaf tu hamu sude. Horas. Jadi molo saleleng on video-video na hubaen, ima taringot tu bahasa Batak, manang na belajar bahasa Batak, jala adong manang na piga-piga film pendek manang na lawak Batak ate. Alai di bagasan tingki on, di video on au naeng mambaen video ma, ima video permintaan maaf. Di sude angka video-videoku na lewat i, di sude angka video-videoku na ditonton hamuna ate amang inang. Sataon lobi ma channel on, alana channel on channel Paronan Ganjang, hubaen ma on di awal bulan 2 2019, sonari nga di akhir bulan 3 2020 ate. Nunga sataon lobi be channel on, jala nunga mansai godang angka video-video hubaen. Memang toho do i, angka video-video na hubaen i mungkin hurang do bagakna ditonton hamu amang inang ate. Mungkin dari segi isi video, kualitas video, editing, hurang do berarti amang inang. Jadi jala di siala ni i do hubaen video on, ala mangido maaf tu hamu sude, angka na hea manonton video on, angka na hea manonton videoki ate. Alai tangkas do pabotoonku tu hamu amang inang, jala marhite videoku na hurang bagak i do, hurang bagak ra dibereng hamu amang inang. Marhite i do, na tanggal 23 Maret 2020, channelku, channel Paronan Ganjang on, mandapot 1000 subscriber pertama. Ure. Mauliate ma di hamu sude amang inang naung manonton angka video-videoki, jala naung mansubscribe channel on ate. Molo tu hamu angka dongan ala amang inang na so mansubscribe dope, mangido pangurupion tu hamu amang inang, asa subscribe hamu channel on ate amang inang. Molo adong naeng mandokkon selamat ala nunga dapot tu 1000 subscriber, boi baen hamu di kolom komentar ate. Na mangihut muse tutu parjolo dohonon mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, ala tongtong dilehon hahipason, ihut ni pingkiran dohot gogo di na laho mambaen angka video i sude dohot di na laho mangulahon i. Ai sebenarna sampinganku do anggo na mambuat YouTube on, sebenarna karejo do siganup ari ate. Mauliate tongtong dohononku tu angka keluargaku saluhutna, suang songon i tu aprakku Sihotang, horas apra. Molo hea dibereng hamu YouTube Anak Pakkat, ima na puna ni Sihotang, hea dibereng hamu sian angka film-film pendek manang lawak-lawak Batak, au ma sada pemain ni channel on, channel Anak Pakkat on channel ni Sihotang do. Jala on do na mangajari au molo taringot tu YouTube. Jadi di siala ni i do dohononku mauliate apra di sude angka bimbingan-bimbingan taringot tu YouTube on ate. Jadi sonari nga dapot tu be 1000 subscriber, alana salah satu syarat diterima menjadi partner YouTube, manang na gabe masuk iklan on, barang na dimonetisasi, ingkon dapot 1000 subscriber, baru 4000 jam tayang. Jadi molo sonari nga dapot be 1000 subscriber, jam tayang nama hurang. Jadi boi ma tong dohonon selangkah sudah sampai di atas kan gitu kan. Mauliate ma di hamu saluhutna amang inang, urupi hamu tongtong laho pabagahon channel on, asa tongtong boi mangalehon angka hiburan dohot angka parsiajaran tu joloan ni ari on. Mauliate amang inang, horas.